ئمڕوویش هەم باس کەیمن. ئیشە هەرچی لە بان تێوڵ نووسیایە، بایە چەو بینیدێ. قسمە، ئویشێ قسمە و نەسیبە. تەمام. قسمە ئویشێ هەر کە ها لە لاپەڕەی خوەی و نووسیایە، لەو ڕووژە پیا بوودن تاگە ڕووژ مردنی، هەرچی تێدەو ڕێگیشی نووسیێدن. ها تێوڵی. ها تێوڵی. جەنابت چە ئویشی لەی باوەتەوە؟ وەڵاهی توام لە تو بژنەفم. ئەی قسە یعنی ڕاسە، ئینسان مستەقبەل خوەی نیەزانێ، یعنی نیەزانم ئیمە تا سوو چە بووگ. بەس ئەوە مەسەلەن ئەگەر بیشی بن، مردم وە بانی چنە ڕێەو، یا یعنی نەوعێگ ڕەحەتی دێگە خوەیان. مەسەلەن هەر چە ها لە تێوڵی، مناڵێ پیا بوو، ئیشن تێوڵی خێر. ڕاسە، تیەنە ماڵ، ئیشنە پێ تێوڵی خێرە، خێر، ئینشاءاللە. تەمام. بزان چە لە تێوڵی نووسیایە مناڵە. فە یە حەیات ئینسان، ئیمە خۆمان لە کوردەواری، حەتا لە عەرەبیش، هەنێکان ئویشێ یە لە تێوڵی نووسیا چەوە سەرێ بای. چەوە سەرێ. یا تێوڵی خێرە، کەفێ خێر و بووە، یەکی بووە پاتشا، یەکی بووە وەزیر، یەکی بووە گدایکەر. یعنی، بەڵێ، گرتر بوو. بەڵێ. یە حەیاتە، ئیمە ئەشکاڵ مردم دوینیمن یانە. یعنی هەر کە نان تێوڵ، ها، حەتا وەیشە ئویشێ هەر کە نان تێوڵ خۆی خوەێ. تێوڵ، یعنی نووسیایە، مەعنا نووسیایە. نووسیایە. بەس یە چشتیش خاسە ئیمە نیەخوەنیمنێ، ئەگەر بخوەنیمنێ، بخوەنیمنێ، مشکلە ها شوونێ. مشکلە ها شوونێ. چونکە تو مەسەلەن بجو چشتێک گەنی ها لات ڕێم. یعنی ئینسان، وەس ئینسان نیەزانێ کەی مرێگ، نیەزانێ چەوە پێ تیە، کاکۆ نیەزانێ بوودە کەی سڕاعێک، چوان ئەگە بخوەنیدێ، بوودە سڕاعێک، نە ئەوە نووسیایە، تو توای بگۆڕنیدێ. ئەی خودا خوەی نووساسێ، تو گۆڕاننی سەختە، نیەودن، تو بوودە سڕاعی وەل ئیجنە. خۆ فرە نەکەری بچیە ڕێوە. خۆ یەشە چەوەڕێشی دی فرە. ئینسان یەک بزانێ کەی مرێگ، دی ڕا خۆ کاربار وڵ کە، ڕا خۆ نیشێ ماڵ، قولا کیشێ و ئینتزار عزرائیل کە. تەمام. فە چەوەڕێ عزرائیل کە. فە یە یعنی غێبە، علم غێب. کەس نیەزانێ. ڕەحمەتی فرەس. علم غێب ها لە خودا. بەڵێ. ئەمجا ملەتیش جار هەسە تێوڵ ملەتەگەیش فەرق دێرێ. ملەتی وە کامتر لە کەمەوە بەیدێ، لە ماڵەوە بەیدێ، لە فەردەوە بەیدێ، لە ئایمە نەفەرەوە بەیدێ. لە نەفەرەوە بەیدێ، ئەڕای خیزانێک، ئەڕای ئێڵێک، ئەڕای شارێک، ئەڕای وڵاتێک. وڵاتێک. تەمام. لەوا پێ تێدە. تەوزیع بوو کارە. تەوزیع بوو کارەگە. ناو پادشا هاوردیدن، لەی باوەتەو مەسڵەتێ هاتە خەیاڵم ئیسە. ئیشێ یە ڕووژ پادشای بیە چێسە ڕای دەیشت ڕای ڕاو. ئەمجا ئەوسە وەختی دەرچینە یە مدەتی مەننە، یعنی، بشیم، تەبعەن چنە دە جەوەڵ. 10، 15 ڕوژی مینە، چنە جەوەڵ. قافڵەتێگە چن، یعنی یە نەفەر و پادشا نەفەر چوو، ناچن. پادشا چوو وە تەنیا نیەچوو. تەبعەن وە تەنیا نیەچوو. حتمەن دایمەن مستشارێ یا وەزیرێک ها وەلیا. ها وەلیا. ئیشێ چینەسە یە دەیشتێک، پادشای وەزیرێک وەلیا بیونە. چینە سەر ڕێ ڕاو، خۆراوا لێیان هاتیە شەوە، دوینێ تریسکێ لە شکەفتێگەو تیە لە بان جەوەڵێگەو. وەتێسە وەزیرە، وەتێ بچۆ ئەو ماڵە ڕام بوین بزان کی ها تێ تا بچیمن ئمشەو لای یانە، ڕێ چە چادر هەڵدەیمون، چیم لای ئەو ماڵە دانیشم، یا بزان چە ها نە ئەو شکەفتە. وشی وەزیرێ چی دوینی دو نەفەر، ژنێگە و پیاوێگە، هانە ناو ئەو ماڵە، چراخم وشی دەم دانە، یارو بەتەڵێگە و خورمای بەتڵە فتیلێگ ها ناوێ. فتیلێگ ها ناوێ. دانیشتنە، وەت پادشا توای میواندان بوو ئمشەو، وەت وە بان سەر، بیلا فەرموو. پادشا چڕین هاتە ماڵ دانیشت. پیاوەگە سەرێگی ها لە پادشا و وەزیر، سەرێگی ها لە پشت، وەک گونیە، وەک حاجزێ کردنە خۆش پەردە. پەردەگە. بەس ئەوە پەردە نەوێ حتمەن، هە گونیە نە، شڕێ تەبعەن بیە. نە، چشتێ بیە. گونیە شڕێ بیە. مەوجێگ بیە، مەوجێگ زان بیە. یا چشتی بیە. ئەوشێ سەری لەو دین بیە، سەری لێ دین. پادشا وەت سەر وەتە پیاگت، یعنی، تک وە هن خود نیدن، وە وەزع طبیعی نیدن. چی چێگە؟ وەتی وەڵا ژنم توای مناڵی باریدن. یا. ژنم ژانی گرێ، توای مناڵ باریدن. باریدن. ئای. خو، خو، وەتی بشرە لە ژنە، حەق لە ئیمە نەوت. یان دانیشتی خوی وەزیر باس کردن. وی قەلە مناڵ هات، مناڵ ڕای پیا بی، پادشا وەت بو، مناڵە بار توام بوینمێ. یا. کابرا ڕەنگی زەردەو بی، وەتە پی، وەت چە بیشمە پی؟ ها. ئیمە چشتی نێریم، ئێ مناڵەوە پێ بپێشیم تا باین جەنابت بینی. چە بی، ئەوە. ئەوشی لە شاڵەیە بڕی، وەتی بچۆ بپیچێ. بپیچێ و بارێ. بپیچێ. مهم پیچارە و هاوردێ، وەزیر بیە خەنێ و پادشا گردێ باوشەو و وەزیر خەنست. پادشا نوڕسە وەزیر، وەت ئەڕا خەنستید؟ ئێ خەنستنە معنای دیریدن. وە چە بیشم؟ چشتی بیشم باوەڕ کە عەقڵ نیەڵگرێدێ. وە نە، بیش. وەت ئێ کوڕە بوودە زاواد. یاڵا. پادشا بیا خەنێ. پادشا بیا خەنێ، وەت بوودە زاوام چێگە؟ وەت قسەیگە وەتمێ. ئەها. وەت خوب. المهم، دانیشتن، تا ئەگەر بیشم دەمسو دانیشتن، تواستن بچن. وەتە پیان، وەتە وەزیر، وەت بیشە پیان، ئی مناڵە فروشینێ؟ یە حاڵدانە و یە وەزعیەتدانە، مناڵ ڕە چەدانە؟ 100 دانە لێرە دەمە پیدان، مناڵەگە بەنە، من ببەمێ. چی وەتە ژنێ، وەت لەوا ئیشی ژنەگە، ئیمە یە وەزعمانە، حاڵمان شەقە، ئی مناڵە وە چە گەورا بوودن؟ گەوراش بوو چە بینیدن؟ خو بیلا بەیمە یە، کابراگە دەوڵەمەنیگە، پادشاگە، دی. دی بەشکە کوڕەمان خێرە سەری باد و ئەڕێ چە زڵمی بکەی وەر خۆمانە. بوش قبول کردن. قبول کردن، فروتنە پی وە 100 لێرە. مناڵ ئەڵگرن بردنێ، مەسافەی ڕی کردن داوەزیان، لەشکەر داوەزیان، پادشا وەتە وەزیر، وەت بچو بکوشێ. ئێ مناڵە بکوش. تو وەتیدە یە بوودە زاوات، من ترسم، تم وە هەن قسەت باوەڕ کەم، یە نەبووەت یە دەڕێ، یە بوودە زاوای من، یە چوی قبول کەم کوڕ یانە بوودە زاوای من. سەری بوڕ. الله أكبر. یەیش بردێ وەزیر، بردێ ئەولاتر، لە دڵی نات سەری بوڕێدن. توزی لێرە ڕیش کرد لە ڕی سینێ، ڕیشە لی کرد، خوینە پێ کرد، هیشتەیە جیە و وە لفە نارە پای کوچگی و بنجگی، هیشتەیە جیە و چین. وەتە کوشتی؟ وەت ئا. هیشنەیە جیە و چین. ژن و پیا شوی ناوزگە خواردن. یە چوی فروشتیمێ و ئێمە یە مناڵی خدا دارێ پیمان و جگریانە دی، هە لێ فکرە بین. وەتن جاری دیرۆ نەکەن، بلا بکەفمە شوونە، 100 لێرە بین بەنە پیان و کوڕە باری بین. داوەزیان هاتن و دەودەوان کەفنە شوون، وەیرا چێ، وەورا چێ کەفنە شوونی، دنیای وی قەواخ مناڵیگە، دەنگ مناڵی چێ. دەنگی ژنەفتن، وەقت تەماشا کردن هە پێچەونەیە مناڵی خۆیانە. ئەڵگرنە، شکرە خودا، هاورنەوە بردنەوەی. بردنەوە، 100 لێرە مەنە گیرفانیان. ها. پەیوەتیەکەن. لەورە بار کردن. هاتنە نزیک شار، نە شار، هاتنە نزیک شار. یە هەوشی بووچکی ئەجار کردن، نیشتنە تێ. چین لە کابرا پرسین لە خاون ماڵ، ئیمە هیچ نەیریمن، توایم تاقی لێ ماڵە بکەنیمن. چیز ئەسباوان بنیمە تی. قبول کەیدن؟ وت، من چە توام؟ ماڵ، ماڵ خۆدانە، ئیجار خۆدانە، بکەنن. یانیش هات تاقی بکەنیدن، قەنشکن دا لی، کویزە دانە و جەواهرات ڕایان هاتە خوار. یاڵا. کویزە دانە جەواهرات هاتە خواری، ئاڵتوینە، لۆلۆە، لێ چشتەیلە ڕایان هاتە خوار. وەتە ژنەوە دەنگ ڕێ کەس نەکەی. یە کویزەلە لێ هاوردنە ڕێ خۆیان. تاق بەسان. یە دەفەتر بەسان، لە شوون تر تاق کردن. هاوردنێ، بیش تقریباً وەزعیان دیو. تەمام خاصە بوو. تەمام لێ بوو، خاسر هیچە. هاکو. تەڵا و پیل و لێرە. فەترێ منن، خاون ماڵ هاتوون ماڵەگە توام. وەت ئەڕێ چە؟ ئیمە دانیشتیمەسە تی، ئیجاری کردیمە، چە توای دەیمە پی. وە نە وەڵا مە توام بفروشمێ. ئەی وەت فروشیە بفروشە ئیمە. بفروشە ئیمە. هەرچی توای مە دەیمە پی. بەس وە معقول. بیش ئەو قەرە لیان تواز دانە پی، ماڵ سەنن. ماڵ سەنن، ئێلا ئەولای ماڵ کونا کونا کردن، هە دەرچوو دەڕایە. بیش یانیش بوینە یەکی لە ئەعیان ئەو شوونە، بوینە تاجر ئەو شارە. نزیک شار لە شار دانیشتن. ئا. ئا دی. دیمە ماڵ گەورا و کوڕ گەورا بی. ماشاءالله. کوڕ گەورا بی. تێوەڵی لە ڕاستی خێری. تێوەڵ، ئەیە تێوەڵ خێری. تێوەڵە، ئا. تێوەڵەکە نەقل کردیمن. نان وە تێوەڵە. بیش دەوڵەمەند بوین. چی لێ دەیشت ئەڕە خۆی چادر ئەڵدا، چادر ڕەنگاوڕەنگ و دی. کەیف و سەفا و یەیش ئەڕێ ڕاو و ماڕاو، یەیش دەس کە دی، ڕاو دی کردن. دەسە پێکەیا. ئیشی شاب 18 ساڵانیگە وەی جوورە، یانی ئەمری وەی جوورە دی شەبابە. ئا. ئیشی یە ڕۆژ پادشا و وەزیر هەم دەرچینە ڕێ کلدانە. ئەڕێ ئەوە، ئا. ئۆرجە. وتی، یە کیە؟ یە چادر لە چادر من جوانتر نایە و ئاڵەم دەوری لە من فرەتر و یە کیە؟ با بوومە میوانی. وەڵا چین لە لای دانیشن، لای کوڕە خوێ. وەزیر هەم بویە خەنێو. پادشا وەت ئەڕا خەنستیدن؟ کاوڕە سەر بڕی، میوانی خاص، دی متەمەکن دیریدن. پادشا دا لە نانونێ خوارد، وەتە وەزیر بویە خەنێ، وەزیر وەت، وە چە خەنی؟ پادشا وەتە وەزیر، وەت، وە چە خەنی؟ وەت یە کوڕەگەس یارۆ، وەتم بوودە زاوات. وەت ئەڕا نەکوشتی؟ وەت نە وەڵا لە دڵم نات. لە دڵم نات. لە دڵم نات. هەم منە دڵێ، پادشای کار منە دڵێ. وەرەقەی نویسا، نارێ گێفان کوڕ، وەت: یە من پادشام. چیدە ڕێ قەسرەگەم. یەکم جار ڕەسیدە قەسرەگەم، دوێتم دەنە پیت، تو بیدە زاوای من. خۆش. بەس لە ناو وەرەقە چە نویسا؟ نویسا: حەرەس، ئەی کوڕە هاتە جی، یەکسەر بکوشنە، عەدام بکەن و سەر بکەنە قەی قەسرە. بکەنە قەی قەسرە، بکوشنە یە. کوڕیش لەقە دا لە ئەسپ و دەرچی. چوو دوێت پادشا خوازی. ڕەسی، دەو کرد، دەو کرد، دەو بی، ئەسپە پێ دەو کرد، ڕەسیە نزیک ماڵ پادشا. شەکەت بی. وەلی ئیسە وەی شەوە ڕەسیمە، شەوەکی، هە دەمەو سووە بویە، ڕەسیمەسە لای ماڵ پادشا، ئیسە بچم بەمە کی؟ بیلا ناو ئێ حەدیقە بخەفم، ناو باخچێ ماڵەیان بخەفم، ئەو شەوەکی ڕوژەو بودن، هەر کە دیدم ئەی وەرەقە دەمە پێ و مەراسیم سوور و ماسوور کەن. خەفتیدن، دوێت پادشا لە بانەو دیێ. یعنی بیدی خواردا، لە بانەو دیێ. وتی: کوڕە کی لە حەدیقە ماڵی مە خەفتێ و یەک حەرەس نەیەسی و یە کییە؟ داوەزیا، دینی وەرەقە لێرەو دەرچیە، کەوی لە وەرەقە و منێ دەرچی، ها جیوی دەرچیە. وەختی وەرەقە کیشارە، نویسایە: ئەی کوڕە ڕەسیدە جی، سەرێ بوڕن، سەرێ بکەنە قەی قەسرە. دوێتە هات، خەتم باوگی ها قەیەو، خەتم باوگی زانیدن، خەتم ها ماڵی، دری دەلی، وەرەقەی تر نویسا، نویسا: هە تێدە جی، دوێتەم بەنە پێ، سووری ڕێ بکەن، سازدۆڵ و سی شەو سی ڕۆ سازدۆڵ ڕێ بکوتن. غەیر وەرەقە کرد و خەتم باوگی دا لی. نارێ جی و یە دەفێ تر لە بانە چڕی حەرەس، هاینە کوو؟ حەرەس هات. وەتی: چێگە لێرە خەفتیە؟ چین ئەڵسان، وەت: چێگە؟ وەت: مک پادشا کلم کردی، یە وەرەقەگەس. وەرەقە دا پیان، دانێ وەزیر تری لەورە لە شوونی، جیگەرە پادشا بشیمن. وەتی: یە دی ئەمر پادشاز ەو خەتم پادشا ها قەیەو. دوێت دانە پێ، سویر دوێت. سویر و ساز سازدەهۆڵ. پادشا وەختی لەورە هاتەو دینی سازدەهۆڵ، ئەی مینێ تەماشاگەی سەر کابرا بینیدن. دینی یە سازدەهۆڵ کوتی لەورە. چێگە یە؟ وەت: قوربان، یە کتاب خۆدە. خۆد وەتیە کوڕە، ئی کوڕە تێ، ئی دوێتە بەنە پێ. سویر ڕێ بکە، ئیمەیش تعلیمات جنابت، وە قەوڵت کردیمە، تعلیمات جنابت هاوردیمەسە جی. فە ئەیە تێنن باسەگە لێرە تەواو بوو، ئویشیدن، هەرچی بنویسێدن، ئەوە لەبان تێوەڵ بنویسێدن، بایەسە بوینی. بزان ئێ مناڵ فەقیرە چوی پەیدا بوی، چوی هاتە دی، دو گل لە ڕێ مردن چی، بەحسە. دو گل لە ڕێ مردن چی، مردن مەحتەم لا بایە بمریدن، خودا خوێ ئەوە نەتواس، هەوەسە. بڵاتەش. ئەیە باسەگەمانە، وەختی باس قەدەر کەی بوو، جەنابت باس ئەوە کرد، وەتی قەدەمی خێر بودن یا شەڕ بودن؟ بەڵێ. فرەیش هەسە عەکسە، یانێ تەماشا کەی لە خێزانێک دۆڵەمەنە و وەنە و ڕەسینە وەن، یەکێ لیان کەفێ، قۆڵی کورد خۆمان ئاخر شەڕ بوو. ئاخر شەڕ بوو. ئا، یە زانێ ئەو باوگێ وە چە نەیە دەرکردگە، وە چە زەحمەتێ، وە چە کینێ، ڕا خۆی خۆیگ و خەفێ، دواخر گشت لە دەستی دەر. ئەمجا سەختترین چشت، کاک فرەیدون، ئاخر شەڕیە. ئەها. وشی ئایم ئەوەڵ شەڕ، نە ئاخر شەڕ. ئاخر خێر بوو، نە ئاخر شەڕ بوو. ئا. ئا. ئاخر شەڕ فرە سەختە، چونکە لە شوون خێر و لە شوون دەوڵەمەنی و لە شوون نازوەن تێدن بوودە ئاخری شەڕ و یە چی سەختیگە. تەمام. ئاسان نییە. تەمام. وەی جوور ئیسە، داڵگ، ئیسە باوەڕ کە ئیمە لە کورد خۆمانیش و لە مەناتقەی خۆمانیش ئەوسا سویرکردن و داوای ژن کردن هەم مەراسیم وەی جوور چشتی داشت، یعنی وەک ئیسە نەوی بشیمن. وەی جوور بی یا من ئشتباه بیمە لێ کارە؟ یعنی ئەوسا ئیمە هەم وتن هەم قسمەتە. یعنی جار هەسە تەماشای کوڕی دوێتی توای چەنێ دو ساڵێ، 2 ساڵ، 3 ساڵ، جار هەسە دوێتە شو کەێد و چوو و هەم تەماشای بیوە بوو، هەم چما ئەو کوڕە دی خوازی. ئەگەر لە نەسیبی. قسمە نویسیایە لە ئێسە. لە قودرەت خدا. ئا. یا ماویشی من قسمەت وە تێوەڵە و قەدەمیش قەدەم خێرە. ئا. یعنی مناڵیشی قەدەم و قەدەم خێر بوو ئەی مناڵە. یعنی هاتنی خێرە. و گشت چشتیگیش ئینسان، یعنی، نێزانێ، یعنی، ئاخر خوەی نێزانێ. بەچەسە حیاتیش تەجروبەسە. یعنی من دوینم مەردم هانە وەر چەوم. یعنی، یەکێ وتوی ئیزرائیل وتویە پێ، وتویە: تا نیەمری تا من خوەم نام ڕۆحت بسینم. یەش ڕا خوای خێر و من، ئیزرائیل وعدە داسە پێ. ئا. ئا. یە ڕوژ هات نەهایە ئەمری بی. هاتە پێ، وتە پێ، وت: یاڵا. وتە پێ: ئیتر غێر خەوەرم بکەیت، بووشی چشتی. ئینزاری. وت: خەوەر چەت بکەم، چەنی لە وەر چەوت مردن. بەڵێ. نەزانستید وانە مرن؟ وتریشە مەسێ، ئەم ئاخر خوەدیشەم ئێ مردنەسە. فە مەسەلێ چەس، یعنی ئینسانێک لازمە بزانێ، مەسەلەن من مالیە دێرم و هەن دێرم، یان کویشی مینیگ. هەزاران هەسە مالیان خەسار کردن. بەڵێ. تەواوی کەین، بیلا پیاڵە چایەگەمان بخۆیم و ئا. تەواوی باسیشە کەین، باس فرە خوەش و پڕمانایگە یە. وەرجە یە چایەگە بخۆیمن، باس هات و نەهات کردیم و باس تێوەڵ کردیم و باس قسمەت کردیم. ئا. خوەشکە شادی بکەم، باس لێ باوەتەوە داشت، باس قسمە و نەسیبی. ئا، دووس داشتیم بژنەفیمێ. هەن دوێتیل خوەمان. خۆ. فریە دوێتیل خوەمان شوی کردن، یعنی جەبریان کردن، مەسەل باوگێلیان، خیزانیان، برایان، سڵتە داشتن، یعنی هاڵی هاڵی پیاگ سڵتە دیری دە مل ژن و، یعنی جەبرێ کا، مەسەل کوڕ خویگە، ڕەیە، کارکەریگە و ئەشرەت، دڵیان گردێ و ئا، تان بەنێ. ئەشرەت ناوداریگ، دڵیان گردێ دیری. توایە، ئا. فە، ئەو دوێتە دڵی ناخوازی، ئەو کوڕە دڵی ناخوازی. خوب بوود. مەسەلەن یەکیگە ناسی، مەسەلەن قۆم خوەیە، کور میمگیە، کور خاڵویە، بەس لە شەرمێ ناوژی دێ، فڵانە کەس دووسم دیری، و خوەمیشە دووسی دیرم. لەوا چیتر نە. موافقتیش ناوەن، ئەدەنێ شوی، ئەدەنێ شوی 2 مانگ، 3 مانگ، فایدە نێری. مەشاکل بوو. مەشاکلە دێ و دڵی وە کورەگە نییە و دڵی وە خیزانیەگە، یارو و ئەچی دەتی دڵی نییە. تڵاقە سینن. ڕاست. فریە کور خوەمان، فریە. یعنی ژنەفتمە و زانستمە، ئنو یارو دووسی دیری، ئەیێتە مل خوێ و هەم سووریەکە، ئەوژی لە ئەن ئەزانم، دووسم دیری و جەبری کردن، غێر شوی کرد. ئەیە باس قسمە هەم نەسیب و هەرچی قسمەتە. نووسیایە لە بان تێوەڵ بایە تێوەڵ ئەو نەدی. خویمە لە بدایەوە کاک فرەیدون قسەی جوانی کرد، وەت بەعزە هات و نەهات، دەس کێدە پی لە فەردەو ویشیم تێوەڵی خێر بودن، تاگەر عائلە، تا خیزانێک، تاگەر شارێک، تاگەر وڵاتێک. وڵاتی. ئیمە بایمەو جمەجویر بکەیمە ڕای وڵاتەیە. ڕای وڵاتەیە خۆمان. باوەتەیە گشت ڕوژێکمان باسی کەیمن. ئەی ملەت کورد خۆمانە. ملەت کورد وە عام بیشیمن گشتی، و ئا. گشتی و ملەت کورد فەیلی و تایبەت. نەهاتێک هاتۆ مل یان، چێت چۆنی بویشیدن یە لە بانیان نویسیایە، یە لە تێوەڵیان نویسیایە، ئێ ملەت ئەی جۆر جۆری بکیشن. باوەڕ کرد، ئەی بەدبەختیە. جەنابد و کاک فرەیدون، دین گشتان، گشتمان ئەو موقع گەورا بین، کەسمان مناڵ نەوی، وەخت دەست کردنە تەهجیرە. من نەتوانم بیشم تەسفیر، تەسفیر، چونکە ئەڕای هاوڵاتی تێدن، خەڵک وڵات نەودن. ئەیانە گشت خەڵک وڵات و نێرە. بەڵێ. یەکی 50 ساڵ، 100 ساڵ لە وڵاتی زندگی بکە یا معیشەت بکەیدن، چو خەڵک وڵات نییە؟ ئیسە لە وڵاتی، بۆخش کاک فرەیدون دەمە ناو قسەدا، لە وڵاتی ئەوروپا و غەرب 5 ساڵ لە هەر وڵاتی بی جنسیە وەرگرین. جنسیە وە. شناسنامە وەرگرین. عەسکەری کرد. عەسکەری کرد و شناسنامە وەرگرین، یە و هاوڵاتی، خلاص، ئەو وڵاتی دا. تەمام. خو دیمت گشتمان دیمن لە ساڵ 80، وەرجە هەشتاگان دجا هەم ئەی جۆر کاری کریا، وەلی کەمتر بی. لە ساڵ 80 وەخت هاتن دەست کردنە تەسفیر و تەهجیر کورد فەیلیەگان، فەیلی، ئا. باوەڕ بکە ئەو خەرە باسەتی دیم، ئەو خەرە باسەتی دووس حەز کەم کاک فرەیدون باسی بکەیدن. چی ئەو موقع دیدن؟ ئەو وەختە چی دیدێ؟ خوێ ئەگەر بایم نەبان، ئێنە، یعنی، تەسفیرا تەهجیر. سەوق کردن، بیا بشیم سەوق. سەوق، سەوق. ئیما وە کوردی خوەمان، سەوق کردن. سەوق کردن. ئەی سەوق کردنە کوانەسە، یعنی فرە لە قەدیمۆ بیە. ڕاست. یان بەعتیەل هاتن لە هەشتاگان، یا ئەوەڵ جاریان نەوی. نا. نا، لە هەفتای بی. لە 70 جارێمان، نا، لە 70 هەم بەعتیەل بین. ئا، ئا. بەس زانی لە پەنجاگانیش بیە. ئا. زانی لە چلەگان بیە. من ژنەفتمە کاک فرەیدون لە ساڵ 36 ئەوەڵ ئەوەڵ جار 36، 36. 35 لە هەن بی. وەزارەی وتنە پێ هاشمی. هاشمی. هاشمی ئەوە یەکەم وەزارە یا دوێم وەزارە هاشمی بین. ئەوە تەسفیرات دەستکە پێ کرد. ئیجار ڕەشید عەلی گەیلانی، زانی چە وە کورد کرد، گشتێ هەر کە هەن بردنێ دڵەکی دان ڕا حدود و دەرکرد. ئەبوو ڤیان کی هاوردێ ئەمەڵ ئەی کارە؟ یعنی خوێ حرەکەی سیاسی بی، بەس کی هاوردێ ئەمەڵ؟ خوێ زانی چە بی؟ ئیمە، یعنی، وەختی عێراق خوێ بەشی بی لە دەولەی عوسمانی. بەشی بی لە دەولەی عوسمانی. یا مەردمە ئەوسا حدود نەوی بێن عێراق و ئێران و بێن سووریا و ئوردن و تورکیا. ڕاخوار کە سەر ناچێ، لە ئێران سەری دەرچێ. ئا. یا ڕا سووریا چێ، چێ ڕا سووریایە. یا لەوا حدود نەوی. وەرجە 150 ساڵ، لەوا 150، 120، لەوا هەنێ حدودی نەوی. ئیمە چە بی؟ ئیجار قانونی دەرچگ لە هەن تورکیا، دەولە عوسمانیە، وتنە پێ التجنيد الإجباري. بەڵێ. تجنید اجباری، یعنی کیە هەر کە ها لێ وڵاتە، لە وڵاتێ لە دەولە عوسمانیە لازم بچوو عسکری. ئا. خاص. ئەگەر ها لە عراق، ئەگەر ها لە سوریە، ئەگەر ها لە مصر، ئەگەر ها لە ئەوروپا، ئاخر دەولە عوسمانیە فرە گەورا بی. قرم و دنیا گشتی دەولە عوسمانیە بی. فهنە لازمە عسکری بکەن. خاص امجا ئیمە لە عراق هاتن وتن طبعا بەشی هاتن و جا چە هەرکە بردنێ عسکری وتنە پێ سەفەربەر. ئا، یانی ئێ کەلیماتە ئیسە حتا عەلی الوەردی لە کتابەگەی هەنێ کردیە، تەثبیتێ کردیە. بردنێ را سەفەربەر. سەفەربەر چە بی؟ بردنێ را عسکری. خو نەوردنێ مەسەلەن بیژی ها لە بەغدا بۆنێ را تاجی یا بۆنێ را موسڵ یا بۆنێ را کەرکوک. بێ وڵات بردنێ را قرم، را ئەوروپا، را چە حەرب وەل چە دەولەی درێ، را ئەلبانیە بردنێ، را هەن بردن. یانی وەختی ئیمە ئەوسا پیرەگان ڕامان باس کردن وتن یەک وەخت بردنەسێ عسکری مەردم پرسێ نانە. پرسێ نانە و دێ حتا بتوای بایگیشەوە یان بای سەر بێ. خاتر لە ئەلبانیە و تا ئێرە ئەگەر وە پا با یا وە حیوانات چەنی کیشی تا بڕسی. لێریشە بچوە چەنی کیشی. خۆیە سەدی جا چە کردن؟ جەما بەشی لە عێراق یان عێراقیان ناڕازی بن لە دەولە عوسمانی. عوسمانی جا وڵاتنی حقیقە دەوڵەت پیسیک بی، فرە پیس بی. هیچ ڕەمان نەشتنە. ئیسە ئاتارێ هن عوسمانی دوینی لە عێراق؟ هەن عباسی هەسە، بەس هەن عوسمانی نییە. فهاتن چە کردن؟ مردم لا هەن جنوب کوڕانیان کردنە ڕا ئەهوار، هەنیان کردن، وایانە ڕا ئەهوار. چە ڕا ئەهوارە بڵە و بیدی کەس نەزیە کی بچوە فێرێ و بچوە نیانە، چویسەش نەبیشی یا ئەمن و تەلەفۆن بکەی و یەزام چە بکەی. ڕا خۆی سەر نا، کوردان خۆمانیش داو جەوەڵە ڕا خۆی. بەس بڕێ بی لێرە لەناو شارەگان، یانە حەیر بین چە بکەن؟ چن ئەن کردن سەقط جنسیە. نا نا، سەقط جنسیە نیاشتن لە کورد، دەولە عوسمانیە بی. فهاتن چن ڕا هن قنسلیە ئێران. ئەو وەختە قنسلیە بی لە ئێران. هاتن ڕشبەت دان، پیل دان، پیل دان تا بیشن یانە ئێرانیین. وەرەقەی دانە پیان، ئێ وت یابە ئێوە ئێرانیە، تەبعیە ئیمەن. وەختی تەبعی ئێرانە دەولە عوسمانی حەق نێری بۆیگە عسکەری. فەێ مەردمە پیل دان و ڕشبەت و هەن دان تاگەر ڕا خاتر چە، تا مشکلێ. معقولە یعنی ست، جەنابت ئەیە وەتی 200% یە ڕاسە. وەختی ڕژیم بەعس هات، حەقم لە ڕەشید عالی گەیلانی، ئینسان شۆفینی ئەخو شۆفینی بی. خۆی مە ئەوە معروفە لەوانی. ئەوەک لە شوێن بشیم حکم بەعس وێ نزیکە. بشیمن ڕەشید عالی یەک ئەهدافی داشت لە هاتنی و لە ئەنقلابی و لە کوشتنی و خاس وەختە بەعسەکان هاتنە ئێرە. معقولە ئێ قسە نەزانسن کە تە هاوڵاتی عراقییدن، کوردی خۆی، کوردان فرەتری کوردەگان بوین، چین ئێ جنسیە شناسنامە ئێرانی دەرکردن وە پیل و ڕشبەت تاگە نەچن وە دەولە عوسمانیە، نەچنە ڕێ حەرب و جەنگ بکەن؟ یعنی ئەیە وە نەزەر ئەعتبار نەوەرن مشیمێ. یا خاس زانسنێ، خاس خاس زانسنێ و زانست ئەو وەگەشی هەن قەوانین جنسیە نا وەخت خوێ هەم ئایمێر شۆفینی بوین یان هەن نەوین. فرە لەیان ئەسڵەن تورک، لە تورکیا هاوردنیان، تورک بوین هەن بخۆ. ئەو وەختەی مە یعنی لە عێراق قادر نەوی یعنی مردم بخۆنێک و بنووسی و مووەظەف بوو، فرە کەم بوو. هاوردن لە چەند بێکە چوێن حەسەری. حەسەری هات، گشتی قەوانین حەسەرینە. حەسەری خۆی ئینسان عنصری مەکروهی بی. فەیە ئیمە چە بی، خاس زانستن بەس چە بی، وەخت بەیان ئەن بی، اتفاقیە ئازار بی بێن کوردستان و بێن حکوومەت، اتفاقیە میەشم بەیان، اتفاقیە بی بێن، اتفاقیە بی، مردم ئیقرە دەرچینە شارع، یعنی سەر لیان شیوە. حەجم حەقیقی خۆیان نیشان وتن یا یعنی ئەقرە کورد هەسە لە بەغدا. ئەگوای مە چە کردیمن؟ ئیش بەپید یعنی ئیش باب شەرجی دوور هەن بشارع جمهوریە و کفاح و دنیا گشتی گرتە وەر، مردم خۆشی کردن. وتی ئەیانە گشتی کوردن یانە خوی روش. آخر سەدام قسەی تریش کرد، قسەی ها فکرم فرا. وت وەختی تازە نیە حکم داتی دا، ئەوە 11 ئادار بی. وتی ئیمە حکم داتی دەیمنە هەرکە، لە هەر کورە مجموعە کورد هەسە حەق دەرن حکم داتی، یعنی حقوقیان یەدی تەواوە. یعنی ئیمە دی لە خۆشی پامان ناتە زەوی. فە وەختی دینێ هەمگە کورد هەسە و ئێ هەمگە هەنە بەغدا بودان خۆیان منە دڵیان و دواخریش ئیمە مشکلەیل تریش هەسە، حەق ئەوەلە شۆفینین خۆ، حەزب بەعس حەزب شۆفینی. ئەلوەت یانیشی میشێل عەفلەق ئیش هەرکە لەبان زەوی عەرەب ئیشێت کردگە عەرەبە. برا من هاتمە لەبان ئیش خۆ، خۆ من لێرە پیا بووم، مە باوگ و باپیرم، من چی بوومە عەرەب آخر؟ ئەخ ما باپیرم یەک کەلیمە عەرەبی نەزانست. چی بوومە عەرەب؟ وە حکم عەفلەق بیە عەرەب. بیا، یعنی، فکر شۆفینی داشت. 100%. دواخریش مشکلەی تریش هەم، یعنی، حەق دیان لە بانمان. لە وەختی هەنێ 8 ان بید، ثەورەگیان بید، 8 شباط. 8 شباط. بەس ئەهل عەگد ان، منطقەی عەگد ئەکراد خۆمان، یعنی، من باب شیخ و کفاح و یانە، بەس یانە وسیان ضدیان. ضدیان وسیان و مقاومە کردن دو سێ رووژ و، یعنی، ئایمەلی ئێتیان بی. ئا، لەوا کاری بیر ثەورەی فرە گەورە. یانە چە چشت، یعنی، کەس دڵیان نەوسیا. بەس ئیمە کوردەهان بی، هەر لە قەمبەر عەلی تا لە شێخ عەبدولقادر. لە ماڵ خالینە بی، فواد خالینە، خودا ڕەحمەتی بکە، وەلیان بی و هەنە برای لە مەرکەزێ باب شێخ. وەرجەوە، ما ئاخر ناو شەخسیان، هنیش فەیروز حاتم، ئیسە هەسە. بەڵێ. فواد سڵام برای ئاوای. فەیروزە. سڵاممان ئەڕای، یعنی، بەڵێ. ئەعلامیە، یعنی، یعنی، قەدر گران، بەڵێ. فە لە ماڵ وانەوە هنەگە دەسە پێ کرد، تەورەگە. دەت حکومەت وسیان، مقاومە کردن، کوشتن، هن کردن، یعنی یەگیشتە ڕایان کومە کردن. هەڵگرتنێ. ئا. هەڵگرتنێ لە ئەن گشت ئێش هاتە ناوی، دین هەمگە مظاهراتە مردمە. بە نان بلا ناویان بیشیمن، یانە وسیانە ضد بعثیەل ڕا چە. کەریم مەحمود بی، کەریم دابە ئەوتنە پێ. کەریم مەحمود، خودا ڕەحمەت بکە، قەبڵ یمکن دو سێ ساڵ ئەمر خودا کرد. کامل کەرەم ڕضا بی، ئەم فواد بی، یانە بی، یان گشتی ضدیان بین. دواخرم جا وەخت وان چون خویان چەسپان لە حکومەتەگە و دەبابات و چشت هاتنە ناو کفاح، ئەلیان کردن. گرتنیان، بردنیان، ان بی، لەوا بی، هەرچی پیاگ بی بردن حجزیان کردن. هەرچی ژن بی کلیان کردن ڕا شێخ عەبدولقادر. نفس خۆتەگەس دائما لە گشت وەخت ئیجور کاری کرد. ژنان کل کردن ڕا شێخ، ناو شێخ بنیشن و پیاگان بردن، ماڵان خالی کردن، لەوا بی. فە دی حەتا ما حەجی جوا شەکەرچی گشتی خو بڵێن. ئیمە هەم کۆر کفاحیمن. لە بانێ غرف هەنێگە بنایەگە لە بانێ. و هەن تۆپیگن مەدفەعیگن یە داوگە لی کنای کردیگ. لە ئەو وەختە مە ها فکرم، دیمە هەنێ کریا، داخو تعمیری کردن، جا یە چه حەق دیگەم؟ جا تۆ سەوق یانێ نەکەن. یە هە سەوقە لە ئەوە فرە ئاسانە. خو دێ خوای تو ئاسان. ڕێ کوشتنە هات، یە قو سەوق. ناویان بوی، ئاسان. مقاومەگەیان چی بوتڵێگی نەفتە کردنە تی و فتیلێگە خستنە ناوی. مۆلۆتۆف. مۆلۆتۆف. مۆلۆتۆف دەمیەدان و خستنێ مل دەبابێلەگە. ئەجی ئەکوشتنیان، مەسەلەن لە دەربوونێلەیان حەسریان کردن. حەسریان، ئەکوژیان، ئەوجی ژنێلەگە ئەکیشانیان، هەن یاروو هەرکێ دریالی، ئەکیشانێ وە ناو. لە ملی، لە سەری، لە دەسی، لە بن هەنگڵی، ئەبردنێ وە ناو، هەن دی داویە کردن و یەیشە باس ئازاییان و باس، ها کەریم، کەریم نییە، ناو نان کەریم دەعبەڵە، خوێ کەم کوڵ بیون بی بەس فرە ئازا بی. دو زابت گرتی و بەسایگان و مسەدەسانە هەردێ بردووک. ما خمە گشتی خۆرەنێم، علاقات وەلیان دیریمن، یعنی، بەڵێ. قەومی دیریمن. ئێ باس ئازاییان و باس بیشیمن قبول نەکردنە و حکم و ظلم بەعس بە بیشیمن. بەعس یە گشتە ڕای جەم کرد گشتی. جەمێ کرد. هاتیمە ساڵ 70گان مەجموعەی کەمێک سەو کرد، چونکە مفاوضات داشتن وەل کوردستان. وەل کوردستان. لە شوونی هاتە 80گان، لە ساڵ 80گان نیەت حرب ئێران داشت و تواس انتقام لە کوردەیل بەغدا بکەی، چونکە کاک فرێدون باوەشە لە یادت بوو بزانین بیشیدن، چەنی تاجر گەورا گەورا بی لە بەغدا گشتی کورد فەیلی کورد فەیلی بی. مساندەی حرەکە کوردی حرەکە کوردیە کردن. یە گشتی لە گشتی ئەڕان ئەڵگرد. خوش. وەختی ساڵ 80گان. بیلا هەم جارەتر دێرە مەسڵەت بیچگی ئەڕات بیشم بزان چی ئینسان غافڵە و لە کار خوێ، یعنی بیشە ئاگادار نییە. وەرجەی بایمە بان خەت، ماموستا انشاد وەت باس کرد. وەت میوانی گەڕێ ماڵ تر چیە، خەوەران نوێ، هەردیان بردن، یەک بردن ئەڕێ سجن، ئەڕێ تەوقیفیان کردنە. المهم، ئەوە سەوقیان کرد، یەکان مەنن. فرە کاری لەوە پێ هات لە کار باسە. کەیمۆ ڕێ باسە ئەدامە دیرێدن، انشاءالله. هەم باسی کەیم و تاگەر خاص خاص ئی باسە یە مهمە، بنسبە ڕای ئیمە کورد و مان و خاص و کورد فەیلی و کورد عراق گشتی مهمە. ئەمجا وەختی وەتیمن باس هاتون هاتکن توام ڕەبط ئیم باس خۆمان و ئێ باوەتە وە مەسڵەتیگە بکەین. یێ ڕوژ لە عەزرائیل عەلەیهسەلام پرسینە، وەتنە تی گیان خەلایق گشتی سینیدن. ئەمر ڕات تێ لە خالق کەون، ئەمر گیان فڵان ئەمرێ خلاص. ئەمرێ خلاص، وەرەقەی کەفت بچوو. کار خۆت بوین. کامەلیان فرە ئەزیەتت دا؟ وەت من دو حاڵەت وە پیم هاتێ. یەکلیان گیریم وەپی هاتێ، گیرسمە، و یەکلیان بیمەسە خەنێو. وەت چوینە هەردگان، چوینە ئێ دو حاڵەتە؟ وەت یە ڕوژ گیان ئەمر ڕام هاتێ گیان داڵگی بسنم، داڵگ لە پسای ژانی گرت مناڵی بارێ. مناڵەگە هاوردێ، وەت لە شوون مناڵ تێرێدن، ڕەسەن یەکسەر گیانی بسن. وەت ئەڕای ئێ مناڵە فرە بێتاقەت بیم. ئەڕای ئێ مناڵە فرە بێتاقەت بیم. مە گیان ئێ مناڵە بسینم، کەس نێرێ، ها ئێ داڵگە دێ، داڵگی مرێ، وەسە مرێ، خۆم زانم وەسە گیانی سینم و چوودن. ئێ مناڵە چوی؟ کی هیوەتی بکا؟ کی هیوەتی بکا؟ وەت فرە وە پێ دڵتەنگ بیم، فرە. ئەمر ڕام هات گیانی سەنم تەواو. وەت ڕوژ هات و ڕوژ چی ئێ مناڵە بیوە چشت گەورایگ. یەک خێر گەورە هاتە سەر، وەسە ویشی تێوەڵی خێر بی. هاتە ڕای، ڕاسە داڵگی لە بەین چی، بەس دی خوێ، خوێ دی. خوێ ئەو شوونە گەورا برد. وەت وە چە خەنیسیە، وە چە خوەشت هاتیگە؟ خوەشت هاتیگە؟ وەت یە ڕوژ تواسمە، کلم کردنە گیان یەک ڕیچەرمی بسینم، وەت مینێ کردمە ئێ لا ئەو لا، دیمەوە، دیم ها لای کابرای پینەچی لە پسای کڵاشەی پینە کەی دوژە قەدردان. وەت دیم فرە دەخیل کابرای پینەچی بودن، وەسیەتی کەیدن. مقەیەتی بوو، خاس بکەرە، ئەڕێ 3-4 ساڵ بووێ دەمە ڕێ و بکیشیدم. خاس، وەت منی هاتمە گیانی بسێنم، 3-4 ساڵ چا؟ وەت وەو کابرا من فرە خەنسن هاتیە. یە ئیمە کاری وە کوردەیلمان هات، وەکی کابرا پیمان هات. دیدن خەوەر لە هیچ نیاشتن، دەست نانە بانیان یەکسەر و ئەڵگران بوونان لە معیشەت خاسی، لە پیل، لە دەوڵەمەنی، یاگەر ئەوەیش دەوڵەمەن نوی، معیشەت خۆی بردویە ڕێو. دوینی دیە چەند ساڵی ها لێ وڵاتە ڕێ خۆی عیشەت کرد و مناڵی بردە سەر هەر سەر مناڵ خۆی، دوینیدن قەرار دەرچی، قەرار گەن، خراو، ظلم، هات وەڵا دەر بچوو لێ ماڵ خۆدە و پتپیل و گشت هیچ وەلا نەوە دەری کە، گرتنە باڵی چین فڕێدانە حدود. یە وە سەرما هات و گشتمان دیمێ کاکە. خوێ ئەسڵەن وەختی دەرن، بەیانای دەرکردن تەهجیرەگە، سەوخەگە کردنە. وتن هەر کە ئثبات بی ئەنەو خیانەی وەتەن کردگە، یانە سەفەریان بکریە، ئسقاط جنسیەش نەبێ. جنسیان من بکەن، لەغو بکەن و بکەنەنش. خاس بەس بیشە پیم، تا ئیسە ئثبات نەوێ یەک کورد فەیلی یا کورد خۆمان یەکێ خیانەت دەولەوێ کردیە. خاس کی قەرار دێک ئەنە م خائنم یا دووسم؟ مەفروض قاضی بوودێ. قانون بۆ محکمە. بچوە محکمە، محکمە دێ وشی، لەوا جاسوسی کردی، لەوا قسە بردی، کاری کردی، وڵاتە خزمەتی وڵاتە نەکردی، حقوق خەبات تەدین نەکردی. قەرار حکومەتە، قەرار محکمەس. محکمە توێ ئەدامی بکەن، توێنە هەر چیشتێ پێ بکەن. بەس یان هاتە یەکرد نەنێک. خوێ دی معارضەگە عەدیل کراد بزاف. ئەوە لە سەریان دی لە هیریان نەچوی. خوان سەرە زانشە. مقاومەتەگە کوردی. خوان تواسن دسێن. ئەوە یەکیش تواسن ئەنە نسبێ کورد کەمەوە بکەن. دزاین تقریبا 500,000 ئایم سەفر کریا. ئێ 500,000 هەساوی بکە ئەو وەختە. 600,000 و چشتی تقریبا. هەبیش 500,000. ئێ 500,000ە تە نسبێ ئەوسا، هەتا یارو داود القیسی ئۆغنیە داشت، گورانی، نەشیدێ. 13 ملیۆن، 13 ملیۆن. 13 ملیۆن. 77 بی، 13 ملیۆن. نە هەل تعدادەگە ساڵ 77 بی. 12 ملیۆن و چشتی بین. یە وەخت ساڵ 80 چینە ناو حەربا وە 13 ملیۆن. 13 ملیۆن. خاس تە 500,000 لە 13 ملیۆنە دەری بکەن. نسبێ گەورەگە دەرچگن. نسبێگە لە سکانەگە دەرچگن ئەسڵەن. فە یە یانە حکومەتەگە وە هەزار حیلەبازێ وەلیان کرد. یەکێ قانونە وتن هەرکە هەن وەلا ئەرا وەتەن نەو یانە خۆ یابە وەلا چوز برسە عسکری. بە هامە عسکری، عسکری یان چە کردمە، ئەزیەتت کردمە یا چەنێ لە کوڕێلمانە شەهید بین لە جەبهە و لەن بین کوشیان فەقیر. وەجە تایسەش دیم خیزانەی کوڕە شەهید. حیلەتر وەلیان هاتن. وە یان چەند بزان، یان چشتەیە هەنێ کریا بێ. مخربازی بێ. مخربازی بێ، بەس خوێ، یعنی، ساوەڕا گچیشتی کردوین. هاتن قانونی دەرکردن، ئەو هەن بەیانی دەرکردن، هەر کە شاجنسیەت وای باک. ئەوە بێ. شاجنسیەت دەیم بەپێ، هەر ئەوە کە بێ، باک ئەوە ڕا. بدایە شەرارەگە بێ. چە کردوین؟ ئستمارە کردوین، ئستمارەگە ناو خوەی و باوگ و باپیر و یامچە گشتی هاتێ. عشیرەتەگێ. عنوانێ، ماڵێ، عنوانێ. ها کورە کیە، مناڵێ کیە، یامچە گشتی لەیان ئثبات بی. یانە گشتی هاتنە شان جنسیە، بتوانین شان جنسیە نێرن. هاتن یەکێ کە چن لە ماڵ و بردنێ. ڕاست. جا یانێ زڵمیگ لەو کارە کریا، یانێ نە. مەسەلەن مناڵ بێ لە مەدرەسە بی، هاتەسەو تماشای ئەهل سەفەری کریانە. لەلیان مەردم ئێوەتیان کردن لە ڕێ خودا. یانێ، ئێوە سەفەر کریا و چێ سەر ئێران، کێ بڕەسیگە پێ چوزان. ئەو وەختێ داخە حربەگەیش بی. مامۆستا فریدون، حاڵەتەیلی دیمن. مە لە برادەرەی دیمن، مە خۆ خۆم ئەو مۆقە تەقریبەن 10 ساڵ ئەمرم بی، 10 ساڵ، 11 ساڵ ئەمرم بی لەو مۆقە. ها هویرم. چوی لە ساعەت 4 شەوەکی هاتن دان لە قاپیمان. ئیمە لە ثەورە بیم ئەو مۆقە. هاتن دان لە قاپیمان وەتن شانیسە، ئیمە شانیسە داشتیم، 34 داشتیمن. ئێمەش 34 یان داشتیم. باوگم 34 دا، داڵگم 34 دا، کاکەم، برا گەورەگەم 34 داشت. یانە گشتی جەم کردیم هاتن دینێ، ساعەت 4 شەوەکی بی، خودا شایەتە. گشتمان لە پشت باوگمە بیمن، خودا ڕەحمەتیان بکە، وەک ئەمر خودا کرد. خودا ڕەحمەت ئەوە بکە. دیمنان هاتن هاوساگەمان هات، خوەی باتی بی، هات دا لە قاپیەگەمان، دایمێ پی دینێ. وەلی باس ڕام کردن، ماموستا نەظیرە ئەو ئینسان، ئەو ئەدیبە، ئەو شاعرە گەورا، نەدرە کەریم. خودا ڕەحمەتی بکەی وە کڕۆنە ئەمر خودا کرد، باس ڕام کرد ئەو ڕوژە کە باوگی یەکم تاجر بی لە عراق. تاجر لە گەوران عراق بین یەکم یانە تاجر لە خوان و عراق بی. شوان و یانە گشتی. لە شەقلاوە شالیها داشت. لە ئەم قەسر فەنادق و ماڵ و هەن داشت، تاجر گەورە، باس ڕام کرد وە چی ئەو ڕوژە کە لە تی سەوقیان کردن ڕوژ دەزیرانی بی. دەزیرانی بی، وەت هاتمەسەو، لە کولیە هاتمەسەو مە دوینم شرتە و ئەمن دەر قاپیمان گردنە، لە پسە حازرمان کەم بۆ نەمان. خاس لەو عزە و لەو دەوڵەمەنیە و لەو لەو حاڵە باید بخەنەدە وڵاتی تر، تەبیعەت تر. نها بردان ژیر چادر خو. ژیر ماڵ چادر ڕێ بان حدود خستینیان. ئەخو خستیان ناو چادر و هنە ڕان کردن نانانەتی. حقیقت، خودا ڕەحمەتی بکە. ئەگە باس کە حەتا وەخت خوی وەتنە بی وەتم مامۆستا نه ئەیە فرە حاڵات زانیدن، وەت گشتی دیمە وە چەو خۆم و خۆیش نویسەر مهمیگ بی. وەتم یا ڕان یەکەی لێ کتابێ. نیشانم دارێ باوەڕ کە مامۆستا وەک بوودە مجەلەدێ ئەو قەرە، ئەو قەرە گەورا بی. وەت فقط مەنێڕێ طبع، خودی ئەمر خودا هات و ئەمر خودا کرد و طبعی نەکرد ئەو کتابە. باوەڕ بکە ئەو کتابە طبع بکریات. یعنی ڕەسانێ، یعنی، بشم دەنگ ئی بەدبەختەیلە، مەظلومیەت، یعنی، گشت ڕەسان وە کتابێک دنیا گشت دیە. وەلەو دنیا گشت خۆی دینە بەس گوش بەسان. بەس. وەختی قەضیە تێدە لە کورد، گشت دەس نێدە گوش، گوش بەسیدە. کەڕ و لاڵ و کوور بین. کەڕ و لاڵ و کوور. یا ڕەئی عام. كل شي، هاهيرمان، كل شي. وەئەللا مەعقولە ت ئنسانێک لە ماڵ خۆی دانیشتێ بای بگرینە باڵێ؟ خوب دەرم کەیدن، دەرم بکە لێ وڵات، وڵات تنۆ کێف خۆدە، دەرم کەیدن، وەلەو حەقت نییە دەرم کەیدن. چۆن وڵات تەمیان نە، وڵات منیشە. ئەیە چەند ساڵە، ئەیە چەند ساڵە من شەکەتی خواردمە. شەکەتی خواردمە، کار کردمە. پول هەڵاڵ ئەراوردمە. ئەیە نامەسە غێر بۆمان، نەگشتی نەورد. فەئەکید وێ حاڵاتی نەخوا یە ماڵیاتەگە هەم قەیدی نییە، یعنی ماڵەگە چ، سیارەگە چ، یان چ. وان کوڕەیلەگە حەجز کردن. حەجز کردن. ئەوە هێمان جارێ ئەوە هێمان مشکلە. خستیانە تیزاب، تەجاربە ملیان کردن. کەس نێزانێ چۆ پیان هات. 22000 جوان، 20000 جوان. چینە بان یارو 182000 ئەنفال کریایە و چینە بان 5000 شەهید حەڵەبجە. یە گشت ئی زڵم و ئی ستەم وە سەر ملەت کورد هات. کولی. ئێ وە چەو دیمن ئێ کاروبارە لە نظام فاشستی شۆفینی، اسم ڕەحمەت لە گیانی نییە. لە ساڵ 70 یە وە چەو خۆم دیمێ، وەل داپیرم چویم سەفر دوێت برالەگێ ئەکردن، بەتانیە خسینە و لە ناو هەوشەگە غەراضیان، تڵایان، تەمیە، کولێ بردنە وەل. بەس لە 80، کولێ بردنە وەل، کولی. حەتە جام کوانێک خستنێ ناو بەتانیە و ئەوەسینێ و ئەبردنێ وەل. بەس لە 80 هیچ ناهیشتنیان. لە بان شیو وە چلاق ئەڵساننیان، ئەوەتنە پیان ئەڵس یەڵا. ئەوەت ئەرەوێل، ئەرەوێل حنە ملمان کردن، ئەوەتن گوناسن، حرامێ ملدان. خۆ ئێرە هەم بەشەرن، ئینسانیەت حکمی کە. خۆ نە خۆ گشت باعثینە، گشت نظام نا، ئەوەتنە پیان، ئەوەتنە پیان. یا ژن میموزاگام، ئەوژی هاتن سەفرمان بکەن، ئەوژی ژن مختارەگە وەت حرامێ ملدان. هەبیلیان، گەتن یانە ئازەون بیلا جنگ گردەرێ خۆیان بکەن. بکەن لە حەجز چون هن عیشەت بکەن. و فریا فریا حالات وە چەو خوەم دیم. ژن زگپڕ سەفری کردن لە ناو حەجز مناڵ هاورد و مناڵەگێ دەرمانە رێ نەی و لەرز گرتێ مرد. دویەتیگە هەم رەفیق میمگێلەگەمی و ئەناسیمیە. هەل، یەعنی بەرژە نیم سەعات فەقیر مناڵ هاوردوی. لەیث، خودا رەحمەتی بکا، لەیث مرد. وەت هاتنەو، هەر هاتنەو، وەت بردنەم، یە ساعەت وە 2 نیمەرو هاتنە، مناڵ هاوردم و 8 شیوەگە لە وەردەم هاوردنەم بردنەم. وەت مناڵەگەم لەرز گرتێ، خوێ لەیث، خودا رەحمەتی بکا. ئمجا هاوردێ هن ئەو چیە لە ژیر ملی، وەت رەسەن لەرز گرتێ، وە وەتمە پێیان دەرمان چشتیک، شەلەل بوی، هاوردێ فەقیر هنیو شەلی. تا ئیسە ئیمە دوینیمن کاک فرەیدون، خوەشکە ئیشا دوینیمن لە قەنات ئشراق دەرکەن. یە بەرنامەج هەسەوە تازە ئەگە متابعەی بکەی دوینیدن. ئەوانەک سەوقیان کریا، هاتنەوە ڕای ئێرە لەلیان هەسە لیان مناڵی، باوەڕ کە پێرەکە بەرنامەی دیم، مناڵی، وەت من لە سەف 5 ابتدایی بیم، باوەڕ بکە. وەت لە 5 ابتدایی بیم، ئیسە پیاو گەورایگە. ئێ، تای 40 ساڵە، 43 ساڵە. باس کرد، باس کرد، وەت چوی سەوقمان کردنەوە، چوی من بردنەوە. بەخێ براگانم هیچنە سەجیەو لێرە خەوەرە لێ نیاشتنە. باوەڕ بکەم هەر دوێشەو لە ماڵیک بیم، وەت لە ساڵ 86 سەوقمان کردنە، براگەم لە جێش بویە. وەت هەر لە جێشە ئەوی بردنە، 7 ساڵ سجنی کردنە. جێ زوانیانە دزین. وەت ئەوە بردنەسێ لەورە و ئیمەیش لێرە سەوقمان کردن. خاص، خاص، 7 ساڵ حوکمێ. 86، یعنی دی هیچ نەمەن، یعنی. باوەڕ بکە ئەو لە ساڵ هەشتاگان دەست کردە پێ، لە مانگ 4 ساڵ 80. زانیشە، ئێ هەنە سەوق کردنە. منێ تا وەختێ رژیمەگە لە ناو چگ. باوەڕ بکە. نە، نە، حەتا بردنیان، یعنی من لە نەوەدەگان نایم بردن. یا عێراق خەڕگا سەرێ هەن حەسار و مەردم و حەرب و خەنە و مەردم ڕەوانە ئێران کردن. یعنی سەوق کردن. یعنی سەوق کردن نەوەسیا. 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 هەر کە عەقڵیان بەری لە بانێ، یعنی کردن دەڵێ ئاخر تۆمە سەلەفەن جاهزەیە. ها، یەسە. تۆمە تەبەعی. تڵایان و پیلیان و غرفەی تجارە داشتن و هاوشیان و کولی دان لە تاڵان. چە هیچ نەرەیان. مقابل ئەوە کاک فرەید، مقابل ئەوە یەک تەهجیر داخلیگیش بی، یعنی ناوخۆی بیشیمن. نێ خۆمان. ناو خۆمان. نێ خۆدانی. یعنی بارین لە خانەقین و لە مەنەلی و لێ وڵاتە لە گشتێ دەرمان کردن لە ساڵ تعریب، 75. تعریبەتی کردن. لە 75 دەرمان کردن، گشت هاوردن خستەمانە جنوب و خستەمانە غەربیە و بەو ژیرت بووە سەر و لەورە معیشەت بکە و هە عینە چشتە، نەفس محاربەگەسە دونیدن وەخت تەماشا کەیدن. ئەی، یعنی، ئەی رژیمە نێزانم چ فکری داشت، چ فکر، چ حقدی داشت لەوان ئەی ملەتە. حقدی. خۆی ئیمە ڕاسە زوانەگەمان ئیسە بیشیم کورد فەیلی زوانێ لە ناو بیا، کوردیەگەمان تا ئیسە مە حەتا لە خانەقین. خۆمان مناڵ خانەقینی منوەن سچی دە ناو بازار، خوان کوردە، نام عەرەبی قسە کەن. جارجار دوینم. کاکە خانەقینیش هەم کەم وەسەر، فرە وەسەر. زانم، یانە لە ڕمادی بین و هاوردنیانەو، یانە بین. بەس خۆ کوردی زانن، بەس بەین خوان عەرەبی قسە کەن. یعنی یە هەم تەئثیر داشت. یعنی ئیمە دو شکڵن دیریمن تەهجیر، یەکە داخلی، یەکە خارج. یەکە ئەوە بیانە کوردان لە حدود کورد نەمەن. نەمەن. نە لە زەرباتیە مەن و نە لە بەدرە مەن و نە لە مەنەلی و نە لە خانەقین. گشتیان دەر کردن، هەرچی لە حدود کورد بی گشتی هاوردن، دڵەکیان دانە ڕا ناو محافظات بردن، قسمە ڕا ڕمادی، قسمە بردنە ڕا سوق الشیوخ، ناصریە، ئەڕا سوق الشیوخ، ڕا یانە. بەس یە چشتی ئایەم ئەڕا خدا بشێ، ئەهل ڕمادی وەل کوردەل خۆمان فرە خاص بین. ئەو موقع. ئەو موقع، یعنی فرە خاص بین وەلیان و دا هەنیان کە مداراتیان کردن، مساعدەیان کردن، ژن و ژن خوازی بی لە بینان. ئیسە لە خانەقین کوردە هەسە لە بانمیل دسی کوڕان ژنانان خەڵک ڕۆمادیە. کاک فرەید، لەی حاڵەتە یە چیزی تێدە یورم، یە قەومی دیریمن ها لە کەلار. وەخت جەماعەت ڕۆمادی چینە ڕێ کەلار شوونیان کردەو. شوونیان کردەو وەت، وەتم تو چە دیری وەل یانەیە؟ وەت ئاخر وەختی خۆمان تەهجیرمان کردنە ڕێ ڕۆمادی، شێخی کوبەیسی هات بردەمان ڕێ ماڵ خۆی، وەت مە لەو مەرکەزە بیم شوونە نیاشتیم، بردەمان ڕێ ماڵ خۆی لەورە شوونمان کردەو. ئەوە لە هویری بی. باسەگەمان دریژە و ئمجا فرە باسی کەیمن. باشە، وەی شەونشینیە نیشیمن و هەر باس، ئەی باسمانە باس هەن، سەوقە، فرە ئاو کیشێ فرە. ئاو فرە کیشنە. مە ئیسە دعادام بیشم و بچم. خوداوەن ئەگەر ئیژێ ئەڵسی، مەیشی باش، ئەڵسیمن. دوارە سن، سەلامەت. چو خدا وەلید. خدا وەلید.